Kɛ nhiam kɛn kɔn rɔ nhiam kɛ mɛ ci tuɔɔk kɛ walɛ, ɛnɔnɔ, kɛ kor ci tuɔɔk kɛ wɛy am kɛnɛ SPDF, ɛnɔnɔ. Kɛ jɛn diɛn kɛn a thɛr kɛn cuɔp diɛn kɛ Burɛ biey, ɛnɔnɔ. Mi ji̱ ram mi new kɛ channel, go̱r kɛ bi subscribe kɛ nhiam, ɛnɔnɔ. Kɛ mi notification bell bi jɛ twany ko ɛn mi la new mi ŋɔl a cup guath a ti thin, ɛnɔnɔ. Banɛ kulɛ wä rɛy lɛr kɔn ti kɔn thin, go̱r bi jɛ twany notification bell kiɛ bi subscribe. Kɛ mi ji̱ ram mi ti thin wun nɛ channel, go̱r bi jɛ share ko ba jɛ kulɛ jɛ kɛ nɛ kɔn ti kɔkiɛn. Wanɛ ɛtɛ ala ja̱ŋ cikɛ cop kɛ Burɛ biey. But video dɛ canɛ bi nyuak yɛ kɛɛl, canɛ bi nuŋ video dɛ. Video dɔŋ cikɛ cop kɛ jɛ, ɛnɔnɔ. Ku video dɛ tëë kɛ coverage la dɛ dunan mɛ dɛ yɛ yar ku ca lath kä YouTube dukɔŋ, ɛnɔnɔ, dɛ dɛ yar, ɛnɔnɔ. Ja̱ŋ cikɛ cop kä Burɛ biey, ɛnɔnɔ. Tɛ kɛ kɛ Burɛ biey South Sudan, tɛ na kui̱c ɛmɛ, ɛnɔnɔ. Ca gat ca kɛ put kɛ guäth wä kɛ makak ti, ɛnɔnɔ. Kukɛn cikɛ ben lulu kɛn jɔk yir kui̱c ɛmɛ, ɛnɔnɔ. Nɛmɛ mi ci tuɔk kɛ walɛ, ɛnɔnɔ. Kä plan diɛn a jɛ Burɛ biey go̱r kɛn mɔ ko jɛ ŋuɔm kɔkiɛn kula bä kɛ jɛ kiɛ jɛ ŋuɔm kɔkiɛn jal kɛ jɛ, ɛnɔnɔ. Ala kɛn bi ji̱n bɛ kɛ ce̱tkɛ mi cɛ kɔlat ni kɔr ni dee jɔn wal, ɛnɔnɔ. Wä mɛ go̱r kɛn ni border kiɛ go̱r ni border Nuɛri diaal, ɛnɔnɔ. Ce̱tkɛ border Burɛ biey ɛn cɛ kɛ bä walɛ kɛ border Pagak tekɛ jɛ ni wun, ɛnɔnɔ. Kɛ border Jukua wi̱i̱ ti go̱r border kiɛn, ɛnɔnɔ. Mi cɛ jɔɔc kɛ cɛ border mɛ cɛ jɛ kɛ bä tɛ, ɛnɔnɔ. Dee du border Akobo, ɛnɔnɔ. Tëë kɛ mɛ ŋäc kɔn ɛ wi̱c tɛ piny kä Jɔŋley, ɛnɔnɔ. Bɛ a wi̱i̱ kɛ Akobo ŋäc kɔn ɛ nɛ mɔ jathin. Keni cop ni jɛn kiɛ keni tɛ nhin piny, ɛnɔnɔ. Kɛ ben kui̱c mɛ bat jakä gat yam, ɛnɔnɔ. Nɛmɛ mi ci ja̱ŋ a plan ko go̱r bɛ border diaal bɛ kɛ ŋak rɛc, ɛnɔnɔ. Ko bɛ Nuɛri bikɛ thafot, ɛnɔnɔ. Kiɛ bɛ tɛ mi jɛ kɛn kɛ bä dhit kɔkiɛn kɛ, ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ti kɛn itin ci jɔjɔ put, put na ko nɛmɛ too much, ɛnɔnɔ. Cɛ bɛ jɛ ma cɛ wä bɔrɔ confident nɛn ŋäc kɔn ni wän, ɛnɔnɔ. But kɔn kɔn Nuɛri tɛn kɔn Nuɛri bany kɛn kɔn ni dee riɛk ko nhɔk kɔn ni ja̱ŋ kɛn Nuɛri kɔn, ɛnɔnɔ. Kɛn mɛ cɛ kum pɛl ɛ cieŋ ɛnɛ mɛ. Ɛ nyɛ ŋa̱c ɛn wɛn ja̱rä ni ciëŋdä kiɛ ŋa̱rä ni ciëŋdä ŋa̱ jɔc ɛn no̱o̱ŋ ja̱a̱ŋ mundun, ɛnɔnɔ. Ko mɛn min thɔŋ way ɣam i̱ walɛ rɛy nhial in jɔc ɛ bä ko kɛn jäl kɛn kɛ rɛy nhial jakä kɛɛl ko bä ko way ɣam i̱ ko bɛ thil kor mi guam bä rɔ mi jɔc ɛ bi na jik face to face. La gor ko bɛ kor bɛ yɛ dɛk. Nɛmɛ ji̱ ŋo̱r bä la yap dɛdɛ mɛnɛ. Bia tɛmal cuc pal wi̱c bi subscribe.